Yo, my gengs, my boy, welcome back with me, Renaldi Gilbert, the best channel ever in Manado, bitches. Ya, bale ulang deng kita, my gengs, my boy. Kali ini kita nyanda mau di rumah. Kali ini kita mau jalan-jalan, ya kan? Kita mau bikin vlog nyanda jelas ulang, deng ta pe tamang pastinya. Jadi kita cuma mau babalamu, bajalang deng dia di video ini, dan pokoknya nyanda jelas. Kalaupun ngoni masih suka mo bauni, ya, welcome. By the way, anyway, busway, seperti biasa kita nda pernah bosan mo tanya, bagaimana ngoni pe kabar? Semoga ngoni sehat-sehat. Ada banyak kuota jo ini atau nda? Kalau kuota cuma sadiki, kasiang, usahakan depe kualitas ngoni se turun di 144. Memang kalo depe kualitas ngoni se turun di 144, kita pe muka iko jadi sama dengan Barabas. Ini bukan konten baper, eh. Bukang, ini vlog biasa. Nyanda ada ta pe tujuan mo biking baper pa ngoni, nyanda ada. Kita pe visi misi bukan biking baper. Mar, kalo bole mo dapa baper, baper. Nyanda ada settingan di sini, eh. Yo, my gengs, my boy, sekarang ta su sampe. Su kurang mo tunggu pa dia karna mo nae pa depe oto. Dan torang mo babajalang mungkin, atau kita cuma mo tanya-tanya pertanyaan-pertanyaan klise soal cewek-cewek di Manado, ya kan? Aduh no, da tunggu-tunggu. Dia da ba live, eh. Odo, da ba live do dia, eh. Halo, Po. Halo. Po. Oke. Selamat sore. Selamat sore. Bagaimana kabar, Ibu? Puji Tuhan, baik banget. Oke. Welcome to my mobil. Aduh no, kita so lama ja pegang tangan deng ngana. Sono, sono. Ini aja yang bawa oto, kok masa cewek yang bawa oto? Oh iya, nah, sini dang, sini papa bawa. Bukan, bukan. Move, sini. Move, move, move. Sini papa bawa. Bagaimana kan tuh ini bicara bawa? Dari bukan ta pe barang. Supaya pencahayaan lebih optimal. Oh, butul, butul. Oke. Nah, memang torang susah maning di sorga ya, kecuali ya pada veteran. By the way, my gengs, my boy, dia ini ta pe tamang dari SD ka SMP tuh? SMP. SMP, oh iya, SMP ya. Dari 2007 sampai sekarang. Ngana masih anggap tamang tuh begitu sekarang? Iya, batamang. Batamang. Ada so laeng yang dulu batamang, sekarang so nya batamang, Nata? Ada, no, ada, ada, oh! Ada. Oh! Ada, eh? Ada, ada. Oh. Masih ada itu. Yang ada tuh tamang-tamang rupa panta blanga ada. Oh. Kotor. Oh, ini ada yang kotor begitu ya? Paling le ngoni ada yang ngoni pe tamang yang begitu, yang panta blanga, yang bercerita di belakang mungkin. Bagus di muka, bagus di muka. Tapi belakang kotor sama yang panta blanga. Di muka dorang angka jempol dua pa ngana, eh? Di muka? Kalau di belakang, ampa dong angka. Kan eru. Dorang itu kalau mati akan lebih dulu busu jempol. Karena dan paling Nata mungkin ngana pe haters bauni video ini, mungkin. Oh, siap. Mungkin karena Manado ini terlalu kacili untuk. Halo, haters. Halo, haters. Karena Nata so ada di the best channel ever ini. Weh. Menurut ngana, butul ndak, cewek di Manado? Ini dari perspektif pa ngana ya. Oke. Cewek di Manado, dorang wajar ndak kalau lihat cowok dari dia pe kemapanan? Wajar ndak? Wajar. Wajar, toh? Cuma bukan nomor satu. Cuma bukan nomor satu? Iya. Dan menurut ngana, nomor satu itu apa? Nomor satu itu apa? Nah. Nomor satu itu hati. Kalau kata hati. Hati so menyentuh, ya. Ah. Jadi kemapanan itu nomor kesekian lah. Iya, nomor kesekian. Jadi itu hanya kecocokan. Penunjang, penunjang. Penunjang. Padahal semua butuh itu loh di hari kelak nanti. Itu hanya penunjang, bukan alasan, oke? Karena itu semua bisa dicari. Ah. Asik! Asik! Ini makanya kita undang pa ngana, karena kita tahu ngana pe kedewasaan. Menurut ngana, butul ndak cewek di Manado cuma dapa lia di gaya begitu, dapa lia gaya sosialita, tapi ndak sesuai dengan depe ekonomi sebenarnya? Sebenarnya bukan di Manado juga sih, nyanda harus di Manado. Oh, banyak? Banyak. Sebenarnya di luar-luar lagi mungkin begitu. Karena kan, Cuma aku tidak tahu. Orang Manado pe kata-kata kan Biar kalah nasi, mar ndak kalah aksi. Iya, itu, itu. Kan dorang pe prinsip begitu tuh, orang Manado. Padahal ndak semua orang Manado Ya, mar, begitu. Cuma kalau kita wajar aja kalau cewek katu bagaya secara katu dorang ini mencari pasangan. Iya. Terlihat cantik. Benar sekali. Jadi nggak ada salah-salahnya juga sih mereka bergaya. Iya kan? Kong nya bagaya le katu, siapa pi suka pa orang? Itu lagi. Satunya bagaya mau dibilang cewek busuk lagi. Biasa. Oh. Cewek busuk. Mana? Oh, dan. Oh, ada. Kita di kita ya mana? Ngana berani ndak bilang di muka kamera ngana, ngana itu cewek yang apa adanya di muka cowok? Kita. Ah. Kita memang apa adanya. Bukan. Apa adanya? Cowok. Memang apa adanya. Cuma. Mungkin cowok tuh yang ada apanya. Iya, karena pada dasarnya memang cowok itu kebanyakan ada apanya. Kebanyakan tuh nyanda sama. Iya. Dan ngana pernah Titik, dan au. Dan ngana pernah alami cowok yang ada apanya? Alami sih belum. Belum pernah. Kalau ngana pe tamang? Lia pernah no, mar kalau alami nggak pernah. Jelas toh. Tunggu, dari tadi torang cuma putar-putar kawasan ini. Keluar. Keluar, oke. Oke, keluar. Orang keluar. Karena netizen le suka jaga lia kita jaga cerita malam. Hasil. Woi. Karena Opo itu kan tu so jadi dorang pe, dorang bilang panutan. Oh, kita Apa yang harus jadi panutan? Iya, dia mau make apa? Dong kato fans. Secara kita le kato kalo ja bauni Opo pe live, ta fans no, ta suka ja tatawa-tatawa. Kita pe satu rumah, guys, fans pa Opo. Masa? Ta pe keponakan ada ampa, fans pa Opo. Masa, Nata? Dunia bunyi begitu? No, apa dang? Masa? Kita le baku dapa deng ngana di Multimart. Kong bilang begini. Kong taru story dang itu. Kong, adu, Kak Lia, Kak Lia le baku dapa deng Opo. Adu, adu. Ta pe keponakan, guys, ada empat. Ah, no fans, masa? Sekali pa Opo. Aduh, keluarga yang bau ini. Terima kasih. Mana karcis, Nata? Jangan dorang Itu di muka. Pukul pa kita mana? Oh. Lama kan? Iyo, lama sama dengan dia PPK. Ah, ini pertanyaan berikut. Ini paling semua pernah alami ketika ngana ada doi. Ketika ngana ada doi, orang pasti akan pandang pa ngana laeng. Dan pasti ada yang pernah bautang pa ngana kong belum ganti. Banyak. Betul toh. Banyak. Dorang pas mo minta, mo bautang, dorang sama dengan tusa apa dang, lucu sekali. Terus nanti kita ganti, kalo nanti bulan depan dia punya, nanti kita mo ganti. Iya, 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 beking dong pe muka busuk sekali, dong muka siang sekali. Kong, Kong? rasa-rasa Tuhan Yesus mau turun. Iyo, mar pada saat ngana mo tagi, dorang taruba jadi sama deng Hellboy. Jangankan Hellboy, Apa dang? dorang sama dengan monster dang. Yang mo terkam bale pa ngana. Eh, mana boleh, ngana so janji ini for hari Senin. Tuh, kang anggap kami kita janji so mo ganti pa nga pe utang. Iya, iya, betul, betul. Dorang so bafeto lah, mas, mana nanti doi? Nyanda. Kong abis itu ba story le hura-hura. Oh. Karena tadi ndak ada doi. Oh. Oh. Nata, ngana hobi nongki di mana? Kalau nga pe tempat nongki, iya. Di Orelis. Di Orelis. Orelis. Oh. Nyanda tempat lain? Ndak ada. Nyanda, cuma di situ. Cuma di Orelis. Club ndak? Night club? Ndak terlalu suka. Ndak terlalu suka. Kalau cuma nongki live music, Ah, ta suka sekali. Ah, tipe laki-laki yang seharusnya jadian dengan itu, laki-laki musti posesif loh sebenarnya. Karena dia, kalau dia laki-laki normal, dia ndak akan pernah mau melepaskan cewek. Ini mungkin lebay, secantik ngana. Ndak lah. Hah? Nyanda, nyanda. Oh, ada juga yang sia-siakan. Eh, bukan sia-siakan. Apa dong? Apa ya mo bilang? Bukan sia-siakan. Menurut ngana apa? Menomorduakan. Menomor dua. Oh, kong sapa itu nomor satu? Hah? Menomorduakan bukan berarti selingkuh, bukan. Oh, bukan berarti selingkuh. Terus, Menomorduakan dalam arti ada hal yang harusnya ndak penting, dia lebih pentingkan dibanding. Seperti, misalnya, contoh kecil, apa yang lebih Contoh kecil. yang dia lebih pentingkan? Ini for cowok-cowok le, mungkin kamu bisa berkaca toh. Contoh. Bekerja. Kerja kan penting, Nata. Iya, penting. Cuma, Cuma tahu bagi waktu. Tahu dang membagi waktu dalam arti, kalau paling tidak, kalau telepon, angka. Paling tidak, iyo kan, cuma telepon reken. Kong ndak, iyo, bisa tuh angka? Masa nya bisa angka? Atau nya chat? Betul. Atau nya chat, masa ndak bisa angka? Kalau misalnya lagi cuma pacaran, kong dia ndak bisa angka atau chatting dia ndak balas, itu berarti ngana bukan prioritas. Iya. Dan kita suka kita jadi prioritas, masa di bank Harus dong. prioritas? Harus dong. Kalau di bank nggak prioritas? Harus dong. OMG. Seorang cewek itu harus, kalau pa de pe cowok, kita mesti yang utama pa ngana, nya boleh ada orang lain. Harus. Itu harus. Catat, catat. Harus. Jadi for cewek-cewek yang merasa diri tidak diprioritaskan, barasa jo ada yang dia sembunyikan. Ya toh? Betul. Sama deng kita. Kita sekarang lagi kosong, ya toh? Eh, oba, jadi oba sekarang nang jomblo atau? Jomblo kita. Oh, kita siap. Jomblo. Kita berani bilang kita jomblo. Kan kalau kita ada maitua, kong kita bilang kita jomblo di depan kamera bagini, kong banyak orang bauni, dia so telepon pa kita kong, "Eh, lubang puki. Apa bilang tadi tuh? Eh, antara deng tu perempuan itu ngana bilang jomblo." Eh? Kan ngana bilang dulu batamang, sekarang so nyanda. Itu tamang-tamang ngana masih sekolah dulu atau tamang-tamang sepergaulan? Teman-teman sepergaulan. Kalau tamang-tamang sekolah masih keep in touch? Oh, teman-teman sekolah semuanya masih berteman. Keep in touch masih? Iya, masih. Oh. Reuni pernah atau jarang? Sehubungan dorang dari ada di Sabang, ada sampai Merauke, jadi reuni kadang. Tahu nggak, semakin bertambahnya umur torang, torang semakin sibuk deng torang pe kesibukan masing-masing. Masing-masing, betul. Beda dengan pas mau lulus sekolah. Kalau baru lulus sekolah kan masih ada waktu banyak. Iya. Manja dong kini. Apalagi kalau so ada cewek, so ada maitua, aduh, paitua tuh. Kong mo bacerita reuni, kong dorang tahu torang pe mantan ada di situ. Oh. Pasti nak udah bakase. Kita pe tamang ada yang begitu. Ada yang begitu? Ada. Gara-gara mau pi reuni mesti bakalahi dulu nih, apa itu, ah. Oh, kasihan. Yang ta pe tamang itu merasa jo ya. Ngana pernah nda orang angka teru? Oh, oh, jangan Itu dia. Tanya. Tanyakan pada haters. Eh, iyo no. Dorang pasti bauni. Pasti, kita yakin ngana pe haters pasti bauni. Dan dorang paling curi-curi. Apa hubungan, hubungan apa nih, apa? Paling dia mau panjat sosial. Mungkin. Toh, sama itu yang mo terjadi di masyarakat. Iya. Eh, Nata, kita yang pangge. Eh, nyanda ada tuh panjat-panjat sosial di sini, nyanda ada. Kiapa kita pangge? Ta pe channel, kiapa ngoni pe mama pe channel? Dengar itu. Oh. Biasanya yang angka teru itu orang yang pernah dekat deng ngana, atau orang yang so kenal deng ngana? Tiga-tiga. Atau orang yang nya kenal. Atau orang yang nggak kenal sama sekali. Tiga-tiga itu ada, guys. Tiga-tiga itu ada, pernah terjadi pa ngana, Nata? Eh, Jess. Apa? Tunggu, aku mau tanya. Apa? Oh, kalau kamu mau tanya pa kita, silakan. Susu apa yang ngangenin? Susu apa? Eh, bukan, bukan ngangenin. Susu apa yang nyenengin? Nyenengin. Susu apa yang nyenengin? Susu Dancow. Karena Dan kau hadir merubah segalanya. Susu Dancow, dan, oh, kau mau hadir. Mau gombal-gombal receh. Oke. Paku, paku apa kalau tacucu langsung mati? Paku apa yang tacucu langsung Langsung mati. Paku bakar. Salah. De pe jawaban paku cinta padamu. Mati. Mati, mati. Nggak mau mati. Mati. Kok malah jadi baper di ujungnya? Kok baper? Ah, tunggu. Ngana ja bauni ndak YouTube Manado? Ndak. Ndak. Yang ngana tahu YouTuber di Manado itu siapa? Siapa-siapa? YouTuber yang, kita mau kasih tahu pa ngana, YouTuber di Manado ada banyak, ada banyak loh. Yang ngana tahu siapa-siapa YouTuber di Manado? Yang ngana tahu, saya tahu ngana ya. Emang ada? Hah? Masa nda tahu? Iyo. Ada banyak dong. Nah, ta tahu cuma Opo. Oke. Eh, tapi by the way, sebelum video ini berakhir, jangan lupa ngoni follow Tunda pe Instagram di sini. Follow selama, tambah selama. Jadi torang somo tutup jo. De pe inti video ini ya nyanda ada de pe inti. Torang cuma suka balamu, bacerita, kalau ada de pe positif ya ngoni ambe. Kalau ada de pe negatif ya ambe samua, nya apa-apa. Ambe, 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 ambe gratis samua. Gratis. Karena hari sudah mulai malam, Opo so mulai gelap. sudah mulai gelap. Begitu jo ta pe video, jangan lupa follow Tunda pe Instagram ulang di sini. Follow kalau suka ne, kalau ndak ya sudah. Nggak usah. Ndak dipaksa. Jadi begitu jo ta pe video, ma gengs, ma boy, jangan lupa ngoni share, like, and subscribe. Bye. Subscribe, guys.